Ijai jo nen, mam ber jo idolit ikaru 20. Narai inaki jo boyfriend atur isirigin for Valentine's Day, iwomit do jo be jo ŋesi irai the best of the best, arai ihitting jo jackpot. Ikoto jo ainyekin esomero. Ikoto jo ainyekin akon business. Ko jo anyoun ore asai aiboi kede esapat ŋon. My sister, now, eoŋ alimoki jo out of experience. Itei jo ikiliok lu. Einaki jo kesi ekar ediope bon einanete jo love. Konye itei jo ijai jo nen, ijai jo as time goes by, edisiar love, edisiar love, edisiar love, odoli a point lo ekotor ŋes aichanging arai alosit maybe adumun ace beru arai to mind his own business. Ijo mam bobo jo iraun a point of attraction. What I'm trying to say, ijai jo nen be love is blind, ikoto jo ainyekin esomero akerit kede esapat. So idukokina so konye ejai iboro lu mam ituŋa elimonokinete esi. Ejulanakinos ikiliok do da idumuni jo iloma jo edukone arai otu jo mam esawa edolit, like, mam jo itemokit akon aijar. Ican lu idaritos jo. Ican kede economy lo akwap ana lu idaritos jo. Ibuni jo ageun aikasiŋa ŋin ibore kere to ne deke. Iloto jo be apotun, be ibuta jo apotikin etwan. Eriŋa jo idit, mam ber jo idolit, arai osecondary, ouniversity, arai bo anywhere, konye ijaatar jo iparents lu epedoritos aitac jo school fees, ayaŋar jo asiom ekosi. Itiŋ ekosi ŋon kede agogoŋ. Itiŋ arereŋisio ŋun kere kede agogoŋ. Narai ejai itwan ŋin imessiŋata up ilope deke. Aro epedori ŋes aijulakin jo itwan kere. Ara alimokini jo pesa ŋina, be ikama akon arereŋ. Arereŋ nu ikiliok mam erai stable. Ijujulasi lu da. Narai ŋin itwan kere ejai ke dream kede passion. So mam iwasting ekon opportunity lo education anu ekiliokit, anu Valentine gift, anu fling ehoneymoon lo elosi adaun. Ipupete yesi?